Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын чорыг будэтон куинь поллы йылыны быгатоз. Сыӵе луонлык кылдоз нимысьтыз программа ужаны кутскемен. Куиньмо пиоссы вордӥськемен понна Стрелковъёс субсидия басьтӥзы. Табере соос ньыль нылпиосынызы ӵош Ижкаре выжыны малпало. Туннэ Приволжск федерал округын ортчем «Юный водник» огъя Россия вожвылъяськонэ пыриськемъёсты сӥлы каризы. Уйпал, лымшор но тупал удмуртъёслэн эктонъёссы, маин соос висъясько? Та юанлы валэктон сётоз «Эктом али» ӵектос. Удмуртиын тыметъёсын чорыг будэтон куинь поллы йылыны быгатоз. Сыӵе луонлык кылдоз нимысьтыз программа ужаны кутскемен. Сое гурт возёсъя элькун министерство дася. Туннэ Удмуртиын чорыг будэтыны 52 инты висъямын, арендае тямысэз сётэмын. Удысэз азинтонлы 2025-тӥ арозь 350 миллион манет висъяны чакламын. Программа улсын чорыг поттӥсьёс 20 процентсэ быдтэм коньдонзэс берыктыны быгатозы. Нош уж борды выль кутскись возёсъёслы грантъёс но луозы. Министерство араз 3,5 сюрс тонна чорыг будэтыны ужпум пуктэ. Удмуртиын мраморной сӥльлэсь деликатесъёс поттыны кутскизы. Переработкае герефорд выжыысь пудолэн сӥлез кутӥське. Асьме дорын выль производство радъяны огъя пудо уллёлэн йылэмез улсын пӧрмиз. Юрттӥзы грантъёс но. Решили грантъёслы сётыны заявление пие вылэ. Пиосы мынам куинез ик бордам ужало ке. Грант сётӥзы герефорд пудолы йылтыны. Со бордысен кутскомы пока, но ми кыкетӥ ар гинэ ай сое но. Грантлэн условиосыз но ваньмыз вал на выполнить каремын. Отын 1,5 года сётӥське соосты бичаны, тямыс йыр миллионлы ещё вайоно на ай. Али милям пудомы 42. Мраморной сӥльлы шуыса скалъёсты вордон 2019-тӥ арын гурт возёсъя элькун министерстволэн саклык висъямез улсын азинскыны кутскиз. Озьы кӧня ке фермер хозяйствоос кооперативе огазеяськыса ужзэс радъяны быгатӥзы. Туннэ отчы Грах, Шаркан, Воткинск, Юкаменск но Сарапул ёросъёсысь сюро таза пудо вордӥсьёс пыро. Радазы Башкортостанысь но Пермь улосысь фермеръёс но. Удыс эшшо но азинскоз фидлот ужаны кутскемен. Нимысьтыз площадкаын мрамор сӥльлы мынӥсь пудоез куайтон вылысь сюдозы. 2,5 миллион манет сомында уксё таламын улосчиосмылэн картаосысьтызы ортчем шутэтскон нуналъёс куспын. Мошенникъёс киулэ 19 адямиос шедизы, пӧлазы пенсионеръёс но, егитъёс но. Полициын ужасьёслэн верамзыя, банк картаосысь коньдон кысконэн герӟаськем йыружъёс элькунамы тужгес но ӵем пумиськыло. Ар кутсконысен 2,5 сюрс вазиськонъёс вуэмын. Нош со ыштэм 250 миллион манет. Та дыре куд-ог учыръёсъя уголовной ужъёс ӝутэмын. Кылемъёсызъя эскеронъёс мыно. Полициын ужасьёс нош но нош тодэ вайыто. Тодмотэм номеръёсысь уксё ужпумъёсъя жингыртэмъёс сярысь банке ивортоно. Кредитъя огазеяськонъёс пин-кодъёсты курыса клиентъёссылы уг жингыртыло. Эгра ёросысь Чутыр черкогуртысь Ижкаре улон интызэс воштон сярысь малпанъёсын уло Стрелковъёс. Ар но ӝыны талэсь азьло кузпалъёслэн куиньмо пиоссы вордӥськизы. Сыӵе семьяослы элькунмы улон интызэс умоятыны берыктонтэм вылысь субсидия висъя. Со уксёез Стрелковъёс басьтӥзы ни. Светлана Добрякова азьланьтоз. Сиён лэсьтӥсько ӵукна султыса ик, ваньмызлы мед окмоз шуса. Сэре уже но кошконо луэ, выходнойёсы но луо. Ма, кисель пӧзьтӥ ини пиналъёслы. Зэм но сиён пӧзьтыны Римма Ускова трос кулэ луэ. Семьяез бадӟым, укмыс кузя уло. Шумпотытӥсьёсыз, нунокъёсыз, уката ик пичиосыз, Настя нылызлэн куиньмо пиосыз: Кирилл, Артём, Данил. Чыжы-выжыямы картэлэн братэзлэн аслаз двойнькаосыз вал, двойнькаезлэн, сэре нылызлэн двойнька нош вордскизы, тань милям куиньмо луиз. Туж шумпотӥзы соос но, ветлӥзы ӟечкыланы. Та дыре пичильтӧкъёслы арес но ӝыны тырмиз ни. Шумприч будо, котькытчы вуо. Укно дуре но тубо, телевизорлэсь проводкаоссэ но ишкало, шпалерез но кесяло. Соин телевизор но вылэ тубиз ни, котькытын висъетъёс пуктылэмын. Дайте кушать, мальчики. Давай, садись, садись. Даня, давай. Та дыре Стрелковъёс Чутырысь Ижкаре выжон сярысь малпанъёсын уло. Куиньмо нылпиосты вордэм понна элькунамы улон интыез умоятыны берыктонтэм вылысь коньдон висъяське. Сыӵе юрттэт семьялы вуиз ини. Мы взяли на стройке, как она там считается, 2,5 или, ну, кухня как студия, ещё две комнаты, кроме этого. Она у нас вышла примерно 2 800, наверное. Вот субсидию нам дали 1 270 000, по-моему, сумма. Вложили мы туда маткапитал ещё и сверху взяли ипотеку ещё миллион. Гуртын улон умой, юрттӥськисьёс но трос. Озьы ке но Ижкарын луонлыкъёс тросгес, шуо Стрелковъёс. Али патеразы ас кужыменызы пуш ужъёсты быдэсто. Кали отын ремонт лэсьтоно кулэ, кык комнатазы ремонт лэсьтоно. Пол стелить кароно, ванна, ванной комната, ванна отын басьтоно кулэ. Ну, тэк каллен лэсьтом. Уж ласянь но шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл. Анастасия математикая но информатикая дышетӥсь, Василий водитель. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, Иворъёс. Укмысэтӥ классын дышетскисьёс ӟуч кылъя йылпумъян собеседованиез дистанционной амалъя сётыны быгатозы. Со сярысь Удмуртиысь дышетонъя но тодосъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Ӟуч кылъя йылпумъян собеседование укмысэтӥ классын дышетскисьёс понна кун экзаменъёсы лэзён луэ. Со 2021-тӥ арын 10-тӥ тулыспалэ но, ватсаса, 10-тӥ южтолэзе но 17-тӥ куартолэзе ортчоз. Эпидемиологи югдур ӧз тупатскы ке, собеседование пусъем дыре дистанционной амалэн ортчыны быгатоз. Вуоно арын Ижкарысь нылпи садъёсты уйин чакланэз выль сямен радъялозы. Сторожъёс интые видео пыр эскерон огъя сӧзнэт ужаны кутскоз. Ӵемысь сторожъёс пӧртэм кышкытлыкъёс дыръя номыр карыны уг быгато, нош туала выль технологиос ужез пайдалыкогес радъяны юрттозы. Ижкар администрация мукет каръёслэн ужан амалзыя но Росгвардилэн, Роспожнадзорлэн но Роспотребнадзорлэн дэмланъёсызъя техзадание кылдытӥзы. Проект улонэ пыӵаны кутскиз ке, видеонаблюдение сӧзнэт уй-нунал ӵоже ужалоз. Уйин марысь мар ке, шуэрес учыръёсын ӝог юрттэт сётонъя группа вуоз. Нош полициез яке МЧС-эз ӧтён пумысен югдуръя учкозы. МЧС-лэн элькун управлениез туннэ Приволжск федерал округын ортчем «Юный водник» огъя Россия вожвылъяськонэ пыриськемъёсты сӥлы каризы. Та ӵошатсконъёс шуэрес учыръёсъя министерстволэн кичӧлтэмезъя радъясько, соос котькуд ар ортчыло, нош асьме команда отчы нырысьсэ пыриськиз. Пандемия сэрен алонъёслы луыса, туэ вожвылъяськон онлайн мынӥз, учкисьёстэк но висисьёстэк. Шаерысьтымы «Морские котики» команда ньылетӥ интые потӥз, нош номинациосын уноез пиналъёсмы нырысетӥ луизы. Результатом довольны, особенно вязание узлов, которые были для нас, в принципе, мы их не изучали, но мои дети самые лучшие, я считаю, спортсмены. Они это сделали. Уложились мы за 25 секунд. Ӵошатсконъёс сизьым этапъёсъя мынӥзы. 50 метр кеме уяса, командамы бронза утӥз, зарезь гердъёсты керттылонъя азвесь, нош спасательный кругез сётонъя зарни. Генерал-майор ачиз ӟечкылаз нылпиосты, котькудӥзлы данъян кагаз но кузьым сётӥз. Азьланяз та уже ёросъёсысь но пиналъёсты кысконо, шуиз. Ведь асьме ёросын туж трос ву, тыметъёс, и со школаосын можно сое просто со эстафетаос, этапъёс лэсьтыны. Ми сое тыршиськом вань лэсьтыны, но тросэз пиналъёс уяны уг быгато. Соин ик ми та соревнованиосты ортчытӥськом гинэ тани та Ижкарын, потому что татын соос туж кемалась, та школа «Дельфин» ужа ини. Борис Петров, Светлана Буланова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Якшур-Бӧдья ёросысь сӧсыр пиналъёс понна шаертодонъя музей «Этногеометрия» ӵектосэз улонэ пыӵатэ. Со пыр нылпиос ас быгатонлыкъёссэс усьтыны тыршо. Музейлэн ӵектосэз «Инклюзивный музей России» вожвылъяськонын 150 сюрс манет грант утӥз. Проектлэн нырысетӥ люкетэз быдэстэмын ини, шуыны луоз. Шудон пыр пиналъёсты удмурт пужыосын тодмато. Нош нылпиос ини соосты быгатэмзыя суредало. Озьы музейлэн ужез пыр сӧсыр нылпиос лулчеберетъя но история кылёсбурен тодматско. Ньыль занятие ортчиз ини. Ми учкиськом нылпиос шоры, соос туж яратыса лыкто, нош ик лыкто. Соослэн родительёсыз верало, что пиналъёслы туж яра, что соос усьтӥсько шуыса, соин ми туж шумпотӥськом, что ужмы сыӵе умой мынэ шуыса. Удмурт писатель Тимофей Шмаковлэн вордскем гуртаз Вавож ёросысь Монья гуртын синпелет усьтӥзы. Солы туэ вордскем дырысеныз 110 ар тырмиз. Синпелет усьтыны гуртоослэн малпанзы кемалась вал ни. Туэ со быдэсмиз, ужез улонэ пыӵатыны «Колос» но Мичурин нимо гурт возёсъёс юрттӥзы. Синпелетлэсь эскиззэ дасяз Вавожысь суредась Сергей Марков. Тимофей Шмаков, кушъем нимызъя Шмаки Тими, гожъясь, журналист, Быдӟым Атыкай ожысь ветеран. Нырысетӥ гожъям чуръёсыз «Кенеш» журналын 1928-тӥ арын печатласькизы. Трос ужаз берыктон бордын но, солэн кылбуръёсызъя уно кырӟан гуръёс кылдытэмын. Уйпал, лымшор но тупал удмуртъёслэн эктонъёссы, маин соос висъясько, кыӵе валтӥсь тодметъёссы. Нош ку удмуртъёс воксё но уг экто вал, та юанъёслы валэктонъёсты шараялоз выль ӵектос. Милям телеканалмы йӧскалык политикая министерство но «Удмурт Кенеш» огазеяськон юрттэмъя выль телеадӟытон дася. «Эктом али» ӵектос — со удмурт эктонъёсъя мастер-классъёс, солэн пуштроссы но историзы. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Восемь тактов мы двигаемся по кругу. И раз. Ой, я не так начала. «Чебеляй» студиын выль эктӥсь, йӧскалык политикая элькун министерствоысь ёзэтэн кивалтӥсь Юлия Шахтина. Но Юлия чебеляйёс пӧлын одӥг нуналлы гинэ, со мастер-классэ пыриське, уйпал удмуртъёслэсь эктонъёссэс дышетэ. Мон вообще жади, та вообще словно это закалённый. Вот, а Юлия. Мне так хочется, чтобы люди танцевали, чтобы люди видели красоту удмуртского танца, чтобы люди гордились тем, что они удмурты, и что это мы такие, и что это у нас такие танцы. Мне бы очень хотелось, чтобы люди знали, как танцевать. Татарстанысь Бавлы ёросысь удмуртъёслэн урам эктонзы. «Эктом али» телеадӟытонын тямыс мылкыд карисьёс тямыс пӧртэм удмурт эктонъёслы дышетскозы. Палэнын улӥсь удмуртъёслэн эктонъёссылы дышетоз мукетыз студия — «Эктон корка». Если адямилэн ке ӧвӧл, уг вала со ритмез, музыкалэсь ритмзэ, то секыт луоз солы дышетскыны. Ну, хотя со ваньмыз луэ сое дышетыны. Если то трос ке, упорно ке ужад ке, то ваньмыз пӧрмоз. «Эктон корка» студилэн мастер-классаз пыриське Удмурт йӧскалык театрысь артист Константин Исаков. «Эктом али» телеадӟытон — со удмурт эктонъёсъя мастер-классъёс, эктонъёслэн историзы, пуштроссы но пӧртэмлыксы. Та ӵектос пыр мылкыд карисьёс дышетскыны быгатозы удмурт эктонъёслы. Эктон — со математика, со геометрия, со алгебра, со, валамон ини, лул-сюлэмтэк, мылкыд понытэк, сюлэмзэ кенжытытэк сое лэсьтыны уг луы. Удмурт эктонэз удмурт адями гинэ удмурт луэмзэ валаса быгатэ чебер эктыны. Соин ик калык эктонлэн геометриез сяна луыны кулэ на философиез. Кинъёс мукет геройёс но кыӵе эктонъёс — ӝоген тодмо луоз. Может, тырмоз ини? Тырмоз ини, очень прошу, дугды. Тырмоз ке, тырмоз, нош «Эктом али» ӵектосэз учкыны луоз вуоно толэзе ини «Удмуртия» телеканалысь. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.